Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Dah đŏk Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei, bơ̆n 'bônh dêh kơ 'bôh minh tơdrong tơpă 'noh. Dah minh 'nu, dah minh adrĕch adrung hli yom kơ Kră Yang, lei tơdrong pŭn hiôk gô tuh rơkah rơkai. Tơplơ̆ dơ̆ng, dah rơih iŏk trong ưh kơ trŏ păng ưh kơ chu yom, gô đei tơdrong hiong răm păng gô pơrăm lôch. Dang ei, lăm minh teh đak tơplih, rim bơngai lui sơng iŏk đơ̆ng Kră Yang krao jing pơm kơdranh arih kơ Sư. Thoi noh, lu bơ̆n athei arih thoi yơ wă kơ ưh kơ sĭ lăp kơdih gơh đei pŭn hiôk, mă đĭ đăng adrĕch bơ̆n kư̆m đei pŭn hiôk. Năr 'nâu, năr mă 18 khei 8, hơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Brooke Asop Bolan, kơ̆l 'bai Tơnăp hăm Kră Yang. Minh dêh char đei pơjing tơiung yua kơ dôm kon bơngai pran kơtang păng hli yom kơ 'Bok Kei-Dei, jơ̆ minh dêh char đei pŭn hiôk. Dah 'măn adrol hloh, 'noh tơdrong arih lui yom, kiơ̆ kơmil dôm bơngai lui yom păng yak lăm rok trong lui yom, bơ̆n gô yua iŏk lơ plei 'lơ̆ng rŏ. Pơtao Đavit jơ̆ minh pơtih gia kơ tơdrong 'nâu. Sư đei minh jơhngơ̆m tôm mah kơ 'Bok Kei-Dei. Sư 'bĕnh jơhngơ̆m pran, mă lei kư̆m iŏk đon hơla. Sư hơbăng hăm nơ̆r khan đơ̆ng Kră Yang, jơ̆ minh 'nu bơngai wei triu. 'Bok Đavit kral wei khŭl triu lăm dôm kơmăng đunh tơ bri 'nhĕt, wă gô dŏng tơgŭm hloi kon triu ayơ đei tơ'bơ̆p tơdrong kơnê̆ truh. Lăm dôm kơ tơdrong kăl kơ tơ'bôh tơdrong nuih pran, sư ưh kơ đei kơdŭn tơrŏng. Dah tơ'bơ̆p hăm 'bok Gôliat, Đavit ưh kơ đei tơtơ̆ hli na đĭ jơhngơ̆m gơnang kơ 'Bok Kei-Dei, yua kơ lui tơpă khan kơdih gô kĕ jei. Mă khan đei Gôliat bơngai kơjung tih pơchăm pơjuă, mă lei 'bok Đavit đei pơ̆n nuih pơma: Ih chĕp đao năm blah inh, gah inh, inh yua anăn Kră Yang tih hloh, noh Kră Yang 'Bok Kei-Dei lu linh bơngai Israel, mă lu iĕm pơchăm pơjuă. Samuel 1 chăl 17 trong 45. Kư̆m thoi 'bok Đavit, 'Bok Kei-Dei oei chơchă minh jơhngơ̆m pơ̆n nuih păng tơnăp đơ̆ng lu bơ̆n, jơ̆ dôm bơngai linh kơ Sư. Bơ̆n ưh kơ sĭ lăp băt krao chă Sư đĕch ôh, mă lei kư̆m athei tơ'bơ̆p hăm ayăt, hăm tơdrong pơ̆n nuih, hăm nơ̆r 'bĕnh tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng Sư, păng hăm dôm lu tơmam tơblah đơ̆ng 'Bok Kei-Dei mă Sư 'măn ăn kơ lu bơ̆n. Mă khan 'bok Đavit jơ̆ bơngai gơh hơgei, pran kơtang, păng hloh kơ lơ bơngai chăl hơtai ei. Mă lei tơdrong pơm kơ kon bơngai đei lăp đon hơyă ưh kơ ƀơ̆t akâu jăn sư, mă ƀơ̆t lăm jơhngơ̆m iŏk đon hơla, iĕm dim păng gơh găt đơ̆ng sư. Đavit bơngơ̆t truh tơ bơngai nai hloh kơ kơdih sư. Sư kư̆m ưh kơ đei mơlâu dah hiơ̆k bơngơ̆t kơ bơngai nai gô tơchĕng thoi yơ gah sư kơplah sư tơƀôh tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng kơdih sư hăm Ƀok Kei-Dei đơ̆ng lăm tơdrong ư-ang păng kơkuh đĭ jơhngơ̆m, ưh kơ bơngơ̆t kơ măt pơjăm pơjuă đơ̆ng bơngai nai. Tơdrong kơkuh đĭ jơhngơ̆m 'nâu pơm kơ Ƀok Kei-Dei lăp đon. Păng dang ei Kră Yang oei chơchă dôm jơhngơ̆m tôm mah hăm Sư thoi noh. Mă lei, minh dêh char gô pơchah dah jơhngơ̆m bơngai pơgơ̆r ưh kơ đei dơ̆ng kơjăp. Minh lăm tơdrong pơtih gia hơđăl, noh jơ̆ pơtao Jêrôbôam, minh 'nu pơtao pơm kơnê̆. Sư đei pơđep lu kon pơlei dĭng mah lu sư iung blah păng ưh kơ wă pơwih pơwăn kơ sư. Pơtao 'nâu roi pơdah pơjăm pơjuă Ƀok Kei-Dei hăm tơdrong pơm lu rup yang ăn kơ kon pơlei kơkuh. Đơ̆ng noh dĭng đĭ đăng kon pơlei Israel đei pŭ iŏk ơh sơngon. Truh tơ chăl ƀok Jêhôahas, kon drŏ-nglo kơ Jêhu tŏk pơm pơtao. Tơdrong gah bơhngol păng jơhngơ̆m lu kon pơlei oei ưh kơ đei kiơ tơplih. Jêhôahas oei pơm tơdrong kơnê̆ ƀơ̆t anăp Kră Yang. Sư pơm kiơ̆ kơmil kơnê̆ đơ̆ng ƀok Jêrôbôam, pơtrơp chông anhăk kon pơlei pơm yoch kơkuh kơ rup yang lei lăi thoi ƀok yă lu sư. Mă lei, tơdrong mơn lăm jơhngơ̆m noh jơ̆ Ƀok Kei-Dei oei tơƀôh jơhngơ̆m 'mêm mơnat păng mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r ôr krao đơ̆ng ƀok pơtao pơm kơnê̆ noh. Wơh minh ƀok dŏng tơgŭm truh dŏng pơklaih kon pơlei Israel hlôi đơ̆ng ti ayăt. Mă lei, tơdrong sơngon noh kơplah teh đak gơh hơđơ̆ng, tơplih kơ tơbral, lu sư oei pơtrơp yak kiơ̆ tơdrong juăt arih so. Jêhôahas krao apinh Kră Yang, na Kră Yang mơ̆ng nơ̆r sư, yua kơ Kră Yang ƀôh pơtao đe Aram pơgŏ pơđep kon pơlei Israel dêh. Kră Yang ăn kơ Israel minh 'nu bơngai dŏng pơklaih lu sư. Kon pơlei Israel klaih đơ̆ng ti lu đe Aram, păng gơh oei lăm anih hnam lu sư kơdih thoi adrol sơ̆ dơ̆ng. Mă lei, lu sư kuă kơ achăng lê̆ ôh tơdrong yoch Jêrôbôam, tơdrong mă pơtao noh hlôi pơm bơih kơ đe Israel pơm yoch. Lu Pơtao 2, chăl 13, trong 4 truh trong 6a. Tơdrong kiơ pơm kơ kon pơlei arăng jơhngơ̆m thoi noh? Đơ̆ng kơdih jơhngơ̆m đê̆ jing kơtol, tơƀôh tơdrong tơblah hăm lu tơdrong juăt, păng tơdrong kơkuh kơ tơdrong pơgơ̆r đei pơm kơ lu sư jing chă đon, pơdăr păng hơlĕnh. 'Lơ̆ng tơpă dah lu bơ̆n kư̆m lui gơnang tơpă tơ Ƀok Kei-Dei, lui ngeh khan Sư ling lang hơmet lê̆ adrol kơ lu bơ̆n yak năm, chông trong păng 'măn ăn kơ lu bơ̆n tơdrong jơhngơ̆m bơ̆n hơpơi wă. Noh hăm trŏ nơ̆r Kră Yang lăm Yakơ chăl 1 trong 17 đei pơkăm khan: Yua kơ tơdrong hiôk, tơdrong 'lơ̆ng ưh kơ lĕch đơ̆ng nai ôh, Tă lĕch đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ngăl. Dah liơ, thoi noh liơ lu bơ̆n tă kơ chơchă dôm lu tơdrong hưch hanh đơ̆ng teh đak, lăm kơplah Sư pơkă gô ăn tơdrong pŭn hiôk rơkah rơkai kơ lu bơ̆n dah bơ̆n yak năm lăm trong Sư. Rup lu pơtao lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei jơ̆ minh tơdrong pơtih kơ tơdrong tơpă 'nâu. Đơ̆ng tơdrong pơdah tơ'bôh lăm dôm lu bơngai hli yom kơ 'Bok Kei-Dei thoi 'bok Đavit păng dôm lu bơngai chă đon wă blah Kră Yang thoi Jêrôbôam dah Jêhôahas, bơ̆n băt kơnăl khan tơdrong hli yom 'Bok Kei-Dei jơ̆ hơnă ăn kơ adrĕch adrung đei pŭn hiôk păng kơjăp. Dah ưh kơ chu păng hil blah lei tơpă, gô chông ba truh tơ tơdrong pơchah răm păng gô lôch, mă khan lăm chăl arih kơdih dah hăm đĭ kơ minh adrĕch adrung. 'Bok Kei-Dei oei chơchă dôm lu bơngai tơnăp hăm Sư, kơkuh kơ Sư hăm đĭ chăl arih păng pơ̆n arih phara tŏk bŏk minh chăl ưh kơ lui yom. Buăl hăm đei jơhngơ̆m ăn jing bơngai thoi noh ưh? Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm, kơplah lơ wơ̆t kon hăt kơ chơchă dôm tơdrong gah lăm teh đak 'nâu, na hiơt kơdih Ih noh jơ̆ Tơ'ngla ăn dôm tơdrong pŭn hiôk kơ kon. Apinh Kră Yang huay kơ jô̆ yo păng bơtho kon băt arih tơnăp hăm Ih, wă kơ chăl arih kon thoi đing ba truh tơdrong pŭn hiôk păng tơdrong tơpŭ ming 'nao đơ̆ng Ih kơ adrĕch adrung kon. Apinh ăn kơ kon jơhngơ̆m pơ̆n nuih wă arih minh chăl arih lui yom lăm teh đak yoch kơnê̆ 'nâu. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, buăl hăm đei rơhing tơdrong hiôk hian păng tơdrong hơmĕng kơjăp đơ̆ng 'Bok Kei-Dei tuh ro tơ adrĕch adrung păng lăm tơdrong arih kơdih buăl ưh? Buăl hăm đêl đei krao khan kơ dôm bơngai pơgơ̆r păng hơpơi wă lăng 'bôh tơdrong tơplih tơ lăm pơlei pơla kơdih ưh? Băt kơnăl kơ Kră Yang jơ̆ Tơ'ngla lăp đon kơ tơdrong gơh găt, 'lơ̆ng tơpăt păng tơpă. Bơ̆n athei rơih iŏk tơdrong arih lui yom păng pơkă kăm gô jing dôm bơngai linh tơnăp kơ Sư. Athei tơ'bôh tơdrong arih đei đon lui ưh kơ sĭ lăm tơpôl bơngai đei đon lui đĕch ôh, mă khan đĭ lăm dôm bơngai tam mă lui. Kư̆m athei krao khan kơ dôm lu bơngai pơgơ̆r, apinh Kră Yang ăn kơ lu sư tơdrong gơh gei păng 'lơ̆ng tơpăt wă pơgơ̆r teh đak lăm trong Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.